ཇུ་ལེ། Good morning. ད་ཡི་རེ་འུ་ཅག་དགོན་པ་མཇལ་དོ། དེ་རིང་ཆར་པ་ཞིག་ག་རྒྱབ་ཅི་ལོ། ད་ནི་མི་ནམ་བུ་དེ་བདེ་མོ་མཐོང་དོ་ཡི་རེ་ད། དེ་ནས་ད་དེ་རིང་ངོ་དགོན་པ་ལ་བུད་དེ། དེ་རིང་རིན་པོ་ཆེ་བ་གི་དྲིན་ཆེན་རྩ་བའི་བླ་མ། དེ་ནས་ཚེ་འདི་རང་སྟིང་མའི་སྐྱབས་གནས་དམ་པ། ངོར་ཁང་གསར་ཞབས་དྲུང་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག། དེ་ནི་དེ་རིང་མར་མ་ལ་སྐྱོད་འདྲ་ཡིན་ནོ། འོ་དེ་ཕི་ལ་གདན་མཇལ་ལ་བུད་དེ། དེ་ནི་བ་ཡི་ད་དགོན་པ་རུ་གདན་མཇལ་ཡོང་མཁན་རྒྱ་རང་འོ་དེ་གི་ཐུག་གིན། དེ་ནི་རིན་པོ་ཆེ་མཇལ་གྱི་ལོ། དེ་ནི་རིན་པོ་ཆེ་ལ་སྐུ་གཟུགས་ལ་དེ་ནི་ཐུགས་ཅག་གནང་རོགས་ཞེས་ཞུ་ན་རང་། དེ་ནི་བ་གི་སྨོན་ལམ་རྒྱབ་ཡིན། ཇུ་ལེ། ད་ཆར་པ་ཉུང་ཟད་ཞིག་ག་རྒྱབ་པ་ར་རྟེན་འབྲེལ་ཡག་པོ་ཡིན་ཅི་དྲ། དེ་ནི་བ་གི་དགོན་པ་རུ་མཇལ་ལེ། Good morning. དེ་ནས་ཡི་རེ་ད་དགོན་པ་མཇལ་ཉ་ཀྱང་དགོན་པ་ཕི་ད་ནི་མཇལ་དང་ད་དེ་རིང་ཆར་པ་རྒྱབ་ཅི་ལོ། དགོན་པ་མི་ནམ་བུ་དེ་བདེ་མོ་མཇལ་དོ། དེ་ནི་ས་སྐྱེས་རྒྱ་ཡི་རེ་སྣུམ་འཇུག་གི་འདུག་ད་དེ་རིང་། ད་མི་ནམ་བུ་དེ་བདེ་མོ་འདུག། དེ་ནི་མཇལ་ལ་ད་མི་ནམ་བུ་དེ་མང་པོ་ཡོང་དེ་རེ། ད་གདན་མཇལ་ཡོང་བ་མི་ནམ་བུ་དེ་མི་ཨ་ནེ་རྒྱ་རང་ཨོ་རྒྱ་རང་མི་ནམ་བུ་དེ་མང་པོ་ཡོང་དེ་འདུག། མ་ར་མ་ད་དེ་རིང་མ་ཡར་རིན་པོ་ཆེ་བི་དེ་ནས་གདན་མཇལ་ལ་ཡོང་དེ་དེ་ཇུ་ལེ། ཇོ་མ་ཉལ་ཅི་ཉལ་ཅི་ཅི་བི་དེ་ཨོ། ཇུ་ལེ། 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 ཡོད་ནི་ཐང་ག་དེ་བཞིན་པ་ཅེ་ཅེ་ལ་ཞིག་མ་ལ་འདི། ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ། མེམ་ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ། སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས། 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 ཇུ་ལེ། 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 Recording दे दा पूरा। Natural की। ཇུ་ལེ། तो बहुत ही ब्यूटीफुल व्यू है लोगों के लिए, सबके लिए और बहुत ही ब्लेस्ड भी है। ནོར་སུ་མི་ཅིག་ལྕགས་པོ་ན་རོ་ན། ལྕགས་པོ་ན་རོ་ན། དེ་ནས་ཡང་ད་དགོན་པ་ནས་ལོག་བུད་ནས། ད་དེ་རིང་དགོན་པར་མི་ནམ་ཡོང་དེ་འདུག་ཧ་ན། ཨ་ནེ་རྒྱ་བེ་ར་རྒྱ་ཀུན། དེ་ནས་འོ་མ་རང་ཞོ་རང་མེ་ཏོག་རང་འོ་དོ་ཁྱེར་ཅིག་ལོག་གདན་མཇལ་ལ་མི་ནམ་བུ་དེ་མང་པོ་ཡོང་དེ་འདུག། དེ་ནས་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་འཁོར་གླིང་ད་དེ་རིང་སྐྱོད་སོང་། དེ་ནས་ཡང་ཁོང་པ་མང་ཆེ། དེ་ནས་ཅི་ཟེར་བ། ཀུན་འཛོམས་ལ་མོ་སུ་པ་གདན་མཇལ་ལ་འདྲ་ཡིན་ས་སྤུན་གྲོ་རུ། ཡོད་ལེ། དེ་ནས་འོ་ལེ་ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཇུ་ལེ།